Ọbe na na si ẹnọ na. Check that place. Okay, they don carry one day, I go give you. One day under. Under, under, I go comot am. The person go take Ferus. The person go take Ferus. See. Ferus. Ọna, ọshare na, wọ le fun wọ le yọ. Ẹdẹ yẹ ke aye kpokporo re. Tigbe. Avwanre tanẹ, avwanre dia na, avwanre da kpare kakaka. Iyotọ kavwariọ, nọs na avwanre ka vwẹ dia. Kọ fẹ wẹ, avwanre mi yi nọ wẹ na. Ovie djere, ọ dia kpari olọrẹ na, wọ kọ nọ ra na. Yes, the most important place. Utu wẹ a vwẹ ta na, ifo kọ a vwẹ. Ask both of them. Ifo kọ a vwẹ yeri ana. A vwẹ le ri ana, a vwẹ le kpa. A mọ tọ mo ikri no ko o ko wẹ ni. Te o te mi no bo. Ọtọ wẹ no wẹ ni, wọ ko ko wẹ ni. Ferus. Drink. This one na the one wey dey inside, they dey drink. No, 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 no. This is another young one. Yes, yes. They no dey share this drink outside. Give am. Oh, yeah. Okay, now. Are you inside? All clear. We are coming. Enter the compound and give it out by compound. Ekene kawo kede washa. All clear. Kede washa. Ọmọtẹ mẹ kọ na, ọmọ mẹ. Igho wa ka rẹ nu, ọmọ ta wa ẹ million, million. 1M. Gbaga. 1M. Gbaga. Ita wa ka rẹ, say university graduate. Yes. Ọ kpo school, ọ vwọ tọli school. How robo? Hey. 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 Aban jongeri benu 800,000. Biko wa, wa ke wa, wa ke wa ya wa ri o. Okay, what about the 600,000? Last, last. 600,000. Ke ji ye unu mọ na, ke ye unu mọ na. Emi wọ kẹ, emi wọ kẹ, emi wọ kẹ. Ọna, igho ọsẹ ọmọ rẹ yọ ọmọ rẹ. Ọmọ rọyen, ọsẹ rẹ aye kọ mọ, ọye mi mudia na, ọsẹ mẹ je wọ, jẹ me tariọ, ọkọ mẹ, ọkọ mẹ. Urhobo wa do. Wẹ gba mi share. Urhobo wọ gbẹvwẹ. Don't buy for you. Don't call it. Elu kọ ọmọtẹ le, Urhobo, avwanre nu rẹ, elu kọ ọmọtẹ le, awa ẹsẹ ọna. Ọna Yeah. Vwẹ emọ kere emọ, ota akpọ, ye te chọna, si ẹgua. Wọ pe yọ. Okay. Nonẹna, ọgaga, ọgaga, Ọsavware, warrant officer, na bro no mori ọkẹ vwẹ. Egbe ozo mori ya, ovie idere, ozo do guọnọ ọkẹ vwẹ. Ni mi na. Nini ya, ovwa gere aye vwọ cha. Nini ovwa gere aye vwọ cha. Eta wa ri dia. Mi guọnọ mi ta izo na ye. Mi ji koko na. Nana ọshare, ọke na ọmọ ọshare nẹ kọ ta nẹ, ẹ ma yovwon ọkpa. Ena ẹgbẹ ivẹ kerẹ ọvuọvo, ẹbe rẹ Ephesians, ẹbe rẹ Genesis ọke idje kpọ, kọ wa rọ ọdun rọvwọ. Akpọ ọvuọvo aye yere ọtiọye, kọ wa mrẹ ọmọ ọvo. Isẹ, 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 isẹ. A je rhe e sie ive ire ile. Ọmọ, ọmọ, ọkpako, ọkpako mamọ vwẹ idjerhe. Pa na kudọ, onye mori ya. Ọkpako akpọ nẹ, ẹdẹ mi yere te, mi nẹ ke chọrọ ẹkọ wa. Obo wọ guọnọ vwẹ akpọ wẹ, wọ ji mrẹ ẹbẹre oyovwiri-i. Ọke nana, ọmọ ọmọ obi wẹ cha na, ku ọ mrẹ. Amen. Why not na? Isẹ. Isẹ. Isẹ, isẹ o. Want to see, you Isẹ. Aye ta wa robọ. Aye ta wa robọ re o. Aye ta wa robọ. Ọnana je wene dede, aye na must move. But no full phone for that place. So, Saba, full. Full am. Full am, my son. Full am, na dey leave, no dey leave outside. Okay. Jerusalem. Ọ gbe kpahen akpọ wo rere na. Aba nẹrhẹ ukẹ. They shall not live. Yes. They shall not live. Wo kpahen wo sha we. Akpọ wo rere na. E isu akpọ rọ ve. Wo ja. Owẹ yọ a yan nure. Wo de bota fe. E isu akpọ rọ ve. No you go. Ọmọ mi ta ni. Imi yori. O teri. Mi yo teri. Ẹ̀mí ṣe alẹ́ sọ́tọ̀. Olorogun. Ẹbe rẹ Proverbs 21 kọ ta nẹ unu wa mẹ na. Put the drink down. No, no, put that down on the table so you don't put it down. Then now stand up. Stand up. When you stand up, you carry am. When you stand up, you carry am. You carry am. Total submission. Total submission. Total. Aye ta obọ. Aye ta obọ ya. Take away. Atu obọ. Take away, take away, take away. Aye duti, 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 akpọ ẹyọ kọ na. Akpọ ẹyọ continues. Take the last seat. Take the last seat. Yovwẹ riemu, riemu, riemu vọma. Akpọ kọ na. Akpọ ji yan wẹ. Akpọ obaro. Akpọ better. Akpọ igho. Urhie rẹ Igho 1 of Urhobo Kingdom. The Urhie rẹ Igho 1 of Adaka Council. Leave this one. Tuwera. What? If we When I come back to money now. See her, see her. See her. You're not a married man. You're not a responsible man. Please, help me to announce the youngest couples coming, please. Only because one, one brother boy. Let those who follow you be blessed. Only because one brother. Blessed. Mr. and Mrs. Akpokona Johnson. Mr. and Mrs. Blessed. Oya, wa gba, wa, agba re. Agba re. Agba re. Agba ya. Aye ta